كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къарагъанлар, тынглагъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисни къабул этсин. Шулай мажлислени баракатындан арабызда болагъан Аллагьу Тааланы яхшы къулланы яхшылыгъындан Аллагьу Таала башгъа хаталагъа тюшеген, яман ишлер этегенлеге себеп болуп, кафарат болмагъа Аллагьу Таала бу уьстюбюзге гелген балагьланы тайдырсын, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, илмубузну оьзю рази болагъан ёлда артдырсын, я Аллагь. Шайтан рази болагъан илмуну Аллагь бизден тайдырсын, я Аллагь. Неге тюгюл эсе, илмуну адам яхшылыкъгъа къоллап да бола, илмусу бир-бирде адамны яманлыкъгъа да тебере. Гьали бу болуп турагъан затлар бир-бир адамланы динине бек гийире. Шу болуп турагъан балагьлар, давлар, агитациялар, гьар ким гьар затны сёйлей. Муна гьана болду болагъаны, муна шулай бола бусурманлагъа, буланы гележеги ёкъ деп, бир-бир тайпалар бусурманланы дагъыдан-дагъы янча, къоркъута. Сиз жугьутлардан, душманлардан къоркъугъуз, оларда, бизде гюч ёкъ, биз яйылгъанбыз, биз чачылгъанбыз, бизин бир затыбыз да ёкъ деп, валлагьи, ялгъан айта. Бусурманлар, алгьамдулиллагь, гючю де бар, тарыкъ болса, иши де бар. Тек бусурманланы башчылары сатылгъан саялы бусурманлар жыйылып болмай. Озокъда, осал бусурманлар да бар, янгыз аты бар бусурманлар да бар. Амма иш герек болгъан заманда, къачанда да, къачанда да, къайсы къазаватларда да мунафикълар да болгъан, лицемерлер де болгъан. Герти иманы бар адамлар да болгъан. Бу гьар вакъти биз гёрюп турагъан затлар, алгьамдулиллагь, бизде Дагъыстанда да къоччакъ уланлар да бар. Тарыкъ болса, тавну аръягъына чыгъып гетегенлер де бар. Тек башын тутмагъа, тюз ёлгъа салмагъа адамлар болса. О якъдан, бу якъдан къысып, къоркъутуп, сакълап къоябыз деп айлана. Къысып, къоркъутуп, узакъ заман сакълап болагъан зат тюгюл. Инсанлагъа бир Аллагьу Тааланы янындан иманы тюз гёрсетеген якъгъа багъып, адам Аллагь учун жан берме сюйсе, Аллагь учун бир иш этме сюйсе, валлагьи, ону бирев де токътатып болмай. О иманы заиплер, она гьана сизге булай болажакъ, сизге олай болажакъ деп, муна олай затлардан къоркъа. Къуранда Аллагьу Таала не деп айта? الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Адамлар, алай адамлар, адамлар оьзлеге айтгъан заманда, дей, сизин уьстюгюзге кёп асгер тюшюп алгъан, сизге муна гьали болду болагъаны, битди ишигиз дегенде, герти муъминлер къоркъугъуз деген заманда, оланы иманы дагъыдан-дагъы бек арта, дей. Дагъыдан-дагъы, неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп айтгъан гьадислери бар. Къыйынлыкъ гелгенде бусурманлар нечик бола? فزادهم إيمانا, бир де къоркъмай. Оьлтюрсе, шагьит болабыз. Оьлмесек, тюз затны айтсакъ, женнетде уллу даража бола, абурунг бола Аллагьны алдында. وقالوا, гьар заманда оланы сёзю, حسبنا الله ونعم الوكيل. Бизге Аллагь таман ва Аллагьгъа биз аркъа таябыз. Нече де тизив есибиз бар, огъар аркъа таяма тюшеген, аркъа таяп болагъан. О капир адам, Аллагьгъа иманы осал адам, о аркъа таяп болмай бир затгъа. Гьали бир сынма турагъан, чатлагъан агъачгъа таянып боламысан? О таянсанг, ярдан тюшюп гетесен. Къатты буса агъачынг, шогъар, ярны ягъасындан буса, не? Огъар таянып боласан, неге, агъачынг къатты. Шону иманы къатты буса, ону сындырмай бир зат да. Гьали тек озокъда бир затны этгинчеге артын ойлашма герек. Ойлашма герек деген зат, о тюгюл къоркъма тарыкъ деген зат. Артын ойлашма герек деген зат, илму, гьакъылны ишлетме герек бир затны этгинчеге. Пайхаммар да гьар заман асгьабалар булан, радияллагьу ангьум, мушавара эте болгъан, нечик этейик, не этейик деп сорай болгъан. Этген сонг, ошибка болуп къалса да, Мугьаммат бей, муна сен айтгъан эдинг, сен саялы болду деп бир заманда да бетлемей болгъан. Шо шолай болмагъа Аллагьны къадары болгъан сонг, шогъар рази бола болгъан. Гьали биз бусурманбыз деген, бусурман динге чакъырагъанлар бирлери, я Фаластин, масала, оьзлер башламагъан буса, оьзлер олай этмеген буса, я оьзлер башлагъанмы? 70 йылны ичинде душманлар буланы янчып тура, зулму этип тура. Дагъы да, дагъы да янчылып, дагъы да, дагъы да сынып тургъан буса, оьзлеге яхшы тюгюл эдими, дагъы да уллу зарал болду дей. Я уллу зарал болгъанны сен не билесен? Дагъы да, дагъы да уллу талайлыкъгъа гирди буса да билмейсен. Олар сав дюньягъа себеп болду. Шу гиччи картадан къарасанг, гёрюнме де гёрюнмейген Газза сав дюньяны чайкъады. Ислам дин бар, ислам динде къоччакъ уланлар бар, бир затдан да къоркъмайгъан. Нечакъы халкъ динге, ислам динге гирип де тура гьали, тергев берип, я не зат шоланы шончакъы да къоркъмайгъан этген. Яшына ерли, санга пешемей танкаланы да, бир затны да, не зат этген. Пайхаммарны гьадислери бар. «رب ضارة نافعة», деген. Нечесе адамлагъа гёрюнюшде гёрюнгенде зарал этеген затлар бар. Гьали зарал чы, бир алгъанда атылта, оьлтюре, ярамай, тувары булан тайып бара деп эсине геле. Нафиа дей Пайхаммар. Нечакъы олай гёрюнюшде зарал этген булан пайдалы деп айта. Пайдалы, оьзлеге къыйын болса да, огъар Къуранда Аллагьу Тааланы аятлары толгъан. Къыйынлыкъгъа чыдагъанлагъа женнетде уллу къалалар болур, сюйген ниъматлар болур, ойлашмагъан затлар болур дей. Олар бу дюньяда туснакъда болгъан булан женнетде арты битмейген эркинликге чыгъалар. Яшны къурсагъындагъы яш, ананы къурсагъындагъы яш къурсагъындан чыгъагъанда йылай туруп чыгъа деп айта. Неге, уьйренген еринден гетме къыйын бола деп айта. Амма шондан чыкъгъанда къайтарып ананы къурсагъына бир яш да гирме сюймей. Шо Фаластиндегилер де, герти муъминни де масъаласы бу дюньяда шолай. Бу дюньядан онда чыкъгъан сонг, олар талайлы адамлар. Мунда барып къайтмагъа бирев де сюймей. Олагъа олай зарал болуп гёрюнген булан кёп халкъгъа бир алгъан заманда гьали эс тапмагъа, бусурманлар Аллагьгъа къайтмагъа, бусурманлар бир болмакъ гереклигин гёз ачдырды дагъыдан-дагъы гележекге. Шо саялы да нафиа, пайдасы бар. Олай этмеген буса, булай этмеген буса деп, къыйынлыкъ гелген бусурманланы бирден-бир о да о къазават тюгюл, о питна деп, халкъны дагъыдан-дагъы кёмек этегенлерин де айырма сюесен, кёмек этме сюеген. Булай айталар. Я сени бусурман къардашынг, сени ананг, сени уланынг нечакъы бир затда ашып гетип къойгъан буса да, шариат якъдан тюз буса, шогъар зулму этме къоймайсан. Ашып гетген, масала, биревге уруп къойгъан, ашып гетип къойгъан. Ургъан буса, бир керен урма къоярсан. Ну, шуну пычакъ булан, лезвия булан гесип, гесип, турап, ялатып, ялатма къоярсан, къоймайсан гьеч. Ошибка болуп къалгъан буса да, ошибканы рамкасы бар. Фаластинлер ошибка болгъан жугьутланы урма тарыкъ тюгюл эди. Я олар мунча заман ургъанын да гёрмей, буланы бир керен ургъан эди. Алай къалса, оьлюп турма герек эди. Озокъда, онгайлыгъын гёрюп, дагъы да оьзлеге бир ёл, рагьат ёллар тапгъан болгъан буса, оьзлер яхшы бир табып болгъан буса, яхшы эди. Ёкъ буса, болмагъанда, чарасыз болгъанда адам, ачувлангъанда этген, оьзлерден болгъан зат этген. Гьали энни оланы айыплап турсанг, сен бусурман да болуп, неге ярайсан, насип алайсан? Шулай адамлар бар, янгыз Фаластинни айыплап турма къарайгъан гьали. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисине къарайгъыз. Къыямат гюн ювукъ болгъан заманда, ювукъ болмакъны аламатларындан фитналар кёп болмакъ деген. Фитна не затдыр? Негьакъ адамланы къаны тёгюлмек. Фитна болуп, негьакъ адамланы оьлтюрмеге себеп болмакъ. Сиз гьали эшитегенлей йимик, гьали сиз гёрегенлей йимик, деп Рамазан Бути рагьимагьуллагьны сёзлерине тынглайбыз. Пайхаммарыбыз шу иза болгъан заманда, гьали бизин гючюбюз де чатмагъан сонг, энни гёремисен, етишип боламысан, кёмек этип боларсан. Болмагъан сонг, гьали гёресен, бетге-бет чыгъып, къырышып, ябушуп болмай. Баргъан, барсанг да, кёкден гелеген затны алдын алып да болмай. Не этип болабыз да? Пайхаммар алайгьиссалам айта: «أن يهرعوا أيام الهرج إلى العبادة». Ибадатны кёп этигиз дей. Гьали ай ёкъда, къыйынлыкълар гелгенде бек ибадат этигиз дей. Шу алда этегенден эсе тасбигьлеринг, салаватларынг, зикруларынг, дуаларынг айрыча кёп болсун деген. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «عبادة في الهرج», питналар болгъан заманда шу ибадатгъа гирмеклиги, «كهجرة إلي», пайхаммаргъа гьижрат этип, Аллагь учун бир ерден бир ерге гетгенни йимик болур деген. А гьижрат этмек уллу зат чы. Маккадан Мадинагъа гьижрат этген саялы асгьабалар кёп уллу даража алды, динин сакъламакъ учун. Шолай гьижрат этгенни йимик зор болар деген. Дагъы да бизин шулай балагьлар, питналар болгъан заманда Аллагьу Таала чакъырагъан зат: «يا أيها الذين آمنوا», гьей иман салгъан муъминлер, «إذا لقيتم فئة فاثبتوا», — дей. Сиз динни душманларын гёрген заманда, давда, аскерлерде, сиз къатыгъыз дей. Ёлукъдугъузму? Болгъанчагъа ёлукъмай боламысагъыз, етип гючюгюз чатмагъан сонг, таясан. Болгъанчагъа ёлукъмай турасан, неге, гючюнг ёкъ деп. Но ёлукъдунгму? Гелдими алдынга? «فاثبتوا», къатыгъыз дей. «واذكروا الله كثيرا». Шу ёлукъгъанда дагъыдан-дагъы Аллагьны да бек эсгеригиз дей. Неге? Неге? Аллагьдан гелеген саялы кёмек. «لعلكم», Къуранда Аллагьу Таала артындан айта, сиз талайлы боларсыз дей. Я шо къатсагъыз сиз, шонда оьлюп къалсагъыз да, шонда оьлмей оьтюп къойсагъыз да, Аллагь айтгъан кюйде къатдыгъыз буса, Аллагьны да унутмадыгъыз буса, сиз не болгъанда утдурмайсыз. Сиз талайлы боласыз. Шулай гьар тюрлю себеплер барысы да бизин Аллагьны эсгермеге чакъыра. Масала, кёк кёкюрек бар, яхшы кюйде, гючлю кюйде. Шу да бир себеп Аллагьны эсгермеге. «سبحان الذي يسبح الرعد بحمده». Аллагь гьар бир затдан, кемчиликден тазадыр. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Кёк кёкюрек де оьзюне макътавлар этеген деген. Тасбигьлер этеген. Кёклер кёкюреген заманда тасбигьлер эте. Шо тасбигь этгенде сен де тасбигь этесен. «والملائكة من خيفته», малайиклер де Аллагьдан къоркъуп, олар да тасбигь эте дей. Она о да себеп сени Аллагьны эсгердирмеге. О кюйде гючлю еллер чыкъгъан заманда, барыбыз да гючлю ел чыкъса къоркъуп гетебиз, не болар экен деп. Шо вакътиде де охуйсан, оьзюню дуасы бар. «اللهم إني أسألك خيرها، خير هذه الريح وخير ما فيها». Аллагьым, шу елде не яхшылыкъ бар буса, шу ел булан болагъан яхшылыкъны тилеймен. Не затгъа буюрулуп гелген буса. «وأعوذ بك من شر», Аллагьым, шу ел болгъан заманда шондан болагъан яманлыкъ бар буса, шу елни яманлыгъындан сени булан сакъланып боламан дейсен. Ел яхшылыкъ этип де бола, аврувланы да тайдырып, бир ерден бир ерге. О кюйде янгурлар да яхшылыкъ этип бола, янгурлар да сув алып, бар затны кёкге айландырып, бу этип, мен этип де бола. О саялы гьар тюрлю шу балагьлар да, бар да болагъан затлар, гьадислерде айта, бизин Аллагьгъа ибадатыбызны дагъыдан-дагъы кёп болдурма герек. А шу изалар болгъан заманда, гьа, болду, болагъанны унутугъуз, ташлап, бар затны да, ишин де къойсун деген зат тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Къыямат гюн болуп къалса да, къолугъузда бир гёмме сюеген терек бар буса, шуну гёмюгюз деген. Гьали Фаластинде давуллар яда бир де бир зат болуп тура деп, бар халкъ ишин де ташлап, уьстюне ийман атып. Гьатта ишлеген ишинг де ибадатдыр деген. Тек эрши зат не затдыр, эрши? Бусурман къардашларынг къыйынлыкъ болуп турагъан заманда, къайдагъы йыбавунгда, кюлкюнгде этип болсанг, муна шо зат юрегинг оьлгенлигини аламаты сени. Бусурманлагъа къыйналмайгъанлыгъынгны аламаты. Шу гюнлерде сен кюлеп, гьай-гьуй деп, йыбавда леззет алмакъда гьайынг болса, сени юрегинг озокъда бир затны да билмейген болгъан. «كالحجارة» деп айта Къуранда Аллагь, ташлар йимик, ташлардан да къатты дей. Къасават, къасават деп. Къуранда Аллагьу Таала айта: «اقترب للناس حسابهم». Инсанлагъа гьисап-суал болмагъа ювукъ болду. «وهم في غفلة معرضون». Адамлар хантавлукъдан таймай. Муна биз айтайыкъ гелеген дагъы да: «ما يأتيهم من ذكر من ربهم». Оьзлеге Аллагьу Тааладан эс тапдырагъан гьар тюрлю затны Аллагьу Таала бакъдыра, йибере, гьар тюрлю балагьлар, гьар затлар болдуруп, «محدث», янгы-янгысын йибере. Неге, бир вакъти болгъан затны унута уже адамлар. «إلا استمعوه», янгысын тынглай, «وهم يلعبون», ойнай туруп дей. Йибермей. Гьа, шо оьлгенлеге йибермейин къарайгъан адам, юреги ачымайгъан адам, муна Аллагьу Таала сёкген адамланы арасына гире. Тынглай, къарай, юреклери оюнгъа йимик. «Ла илагьа иллаллагь, субгьаналлагь, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь». Булай болуп турагъан зулмугъа деп къыйналып бажармай буса, Аллагьдан шону гёргенде дагъыдан-дагъы тилемей буса, шо Аллагьу Таала сёкгенлени арасына гире. Ай, асарланмай, не айтса да эс тапмай къалар. Шолай деп, кёбюсю гьали бусурманланы башчылары да гёре-гёре туруп, бусурманлагъа болуп турагъан затны, башгъа пачалыкъланы башчыларына, Саддам болсун, Каддафи, араб пачалыкълары не этип турагъанын гёре туруп, Сирияда, гьали янгыда шу Фаластинде бусурманлагъа болуп турагъан затгъа къол байламай, дагъы да жугьутлагъа къол байлай, дин душманлагъа кёмек эте. Не деп айта? Къуранда Аллагьу Таала айта, бир тайпа адамлар бар: «نخشى أن تصيبنا دائرة». Айланып бизге геле алар деп де къоркъабыз дей. Капирлер айта бугъар. Биз зат этсек, бусурманланы арасында мунафикъ тайпалары, бусурманбыз деп айлана, биз зат этмесе, пайхаммар, «Абуна болуп алса, бизге олай болуп алса», — деп айта бугъар. Муна Аллагьу Таала мунафикълар, муна шондан билигиз деген. Дайым къоркъуп тура. «قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا». Сен айт, Аллагьу Таала бизге язгъан зат тюгюл эсе тиймес. «هو مولانا». Аллагь деп бизин башчыбыз, ишибизни юрютюп тутгъан. «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». Аллагьгъа муъминлер, Аллагьгъа аркъа таясын. Бир тайпа бусурманланы, алимибиз дегенлер, динчилерибиз дегенлер айтагъан бу сёзге къарагъыз: «Сиз жугьутлардан къоркъугъуз», — дей. Аузубиллагь. Биз Аллагьдан къоркъугъуз дейбиз. Жугьутлардан къоркъугъуз дей. Олар булан бир заманда да ябушабыз деп, олагъа къаршы турабыз деп ойлашып да къоймагъыз. Гележекде де. Сиз къачан эшитгенсиз, дей, жугьутлар оьтюлюп деп? Оьтюлмегенми жугьутлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде Мадинада жугьутлар оьтюлмегенми? Уьйлерин де, малларын да къоюп къачмагъанмы? Къатынларын да, яшларын да. Туруп орнундан ёкъ этмегенми Мадинада? Башын гётермеген этмегенми жугьутланы? Оьтюлмегенми жугьутлар? Не затлар булан адамланы бирден-бир къоркъутмайлы эсе? Озокъда, гьар затны заманын, вакътисин къаравуллама герек, шек ёкъ. Къоркъутма тарыкъ тюгюл. Ишинг алдынга гелдими, бала? فاثبتوا, мунда-онда айланма, Аллагьу Таала къатып тур дей. Аллагьны да кёп эсге, гелди буса бойнунга къаты, لعلكم تفلحون. О вакъти талайлы болурсуз. Уллу гюнагьлардан санала оьзюню башы бусурман адам, давда, капирлер уьстюне тюшген заманда арт берип къачагъан адам, дей. Бусурман адам осал да, осалын макътамагъан бир заманда. Уллу гюнагьлардан санала. Ислам динге, дин къаршылыгъын билдире олар. Янгыз Палестинге тюгюл, Иракъгъа тюгюл, Ливиягъа тюгюл. Ислам динге къаршылыгъы. Ислам динни тутгъан кимдир? Бусурманлар чы. Значит, бусурманлагъа къаршы. О гезик булан бары да бусурманлар геле. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. Сиз билигиз, Аллагь сизин кёмекчигиз, лап да кёмек этегенлени яхшысы Аллагьу Таала деп айта. Сонг Къуранда дагъы да айта Аллагьу Таала: إن ينصركم الله فلا غالب لكم. Аллагь сизге кёмек этип къойса, дей, Аллагь кёмек этсе, сизин оьтюп болагъан бирев де болмас, дей. Къара, Аллагь айтагъан затгъа. وإن يخذلكم, Аллагь сизин эсгик этсе, فمن ذا الذي ينصركم من بعده, дей. Ким кёмек этип бола Аллагьдан сонг сизге? Аллагь эсгик этген сонг, сени жанынгны Аллагь алса, ким тиргизип бола сени? Бир адам да болмай тиргизип. Бары зат Аллагьны къолунда. وعلى الله, даим Аллагьу Таала эсгере, Аллагьгъа аркъа таясын. Муъминлени сыпаты. Муъминлер. О саялы бир тайпа адамлар ойлаша, ислам динни капирлерден къоркъуп, бу затны тайдырайыкъ. Къазават бир заманда да яхшы зат болмагъан, дей. Олай айтагъанлар да бар, гёргенсиз. Жигьад, Аллагь учун къазават этмек бир заманда да яхшы болмагъан, дей. Къазават болмагъан буса, бусурманлар гючюн гёрсетмеген буса, дюньягъа ислам дин яйыла эдими? Не деп айта эди бусурманлар гьакъында? О вакъти къоркъагъан заманда бусурманлардан. Оланы аскери тавну бир ерден гёчюр десе, тавну гёчюреген аскери, ону ябушуп болабыз деп, сразу бойнун бере эди. Гюч, гюч нечик бола дагъы? Гюч булан тюгюлмю дагъы бугюн жугьутлар, оьзлени гючю булан тюгюлмю къоркъутагъан бар дей эди. Гючю бар деп къоркъа чы. Аллагьу Таала тюгюлмю о гючню бир гюнден болмагъан этип къоягъан? Ибрагьим алайгьиссаламны шонча уллу от яллатгъан эди. Ювукъ барып болмайгъан кюйде. Аллагьу Таала шонча уллу отну салкъын этип къойду. بردا وسلاما этди чи. О кюйде де Аллагьу Таала бир, Аллагьу Таала гёрюп тура. Аллагьу Таала бар затны билип де тура. Аллагь билмейген кюйде болгъанмы гьали Палестинде болгъан зат? Ёкъ, Аллагь билип тура барын. Аллагь гёрюп де тура. Терекни япырагъы да тюшмей. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Аллагьдан ихтиярсыз, изнусуз терекни япырагъы да тюшмей. Алайса Аллагь билеген кюйде бола чы. Аллагь неге къоюп тура? Аллагьу Таала шу дюньяны دار ابتلاء, сынав, сыналагъан ер этген. لا دار استواء. Парахат турагъан ер этмеген. Дюнья аз чы бир сынавлардан чыгъагъан ер. Пайхаммарны сыйлы асгьабаларын къыйнагъан. Пайхаммар, Билал асгьабаны барыгъыз да билесиз. Кёп асгьабалар да бар эди, гюнню къызывуна чыгъарып, уьстюне таш сала болгъан. أحد، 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 أحد деп тургъан. Гьеч иманындан таймагъан чы. Сумайяны гёзлерин чыгъарып, Аммарны ата-анасын, Аммар оьлтюрмегенми? Бары да гьакъ къургъан ерде. Зато даимликге талайлы адамланы арасында. Бу дюньядан ахыратгъа чыкъмагъа ёлну къысгъартгъан адамлар о адамлар. Бусурман адамны талайлы болмагъа ёлун дагъы да енгил этген адамлар. Къурандан Аллагьу Таала айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим». Динибиз сюе бир гёрюнюш болуп алгъанны. «Гьа, сен бар, дуа этип тур», – дей. Бирлери охугъанлар айта: «Мен Фаластинни байрагъын салгъан булан машинама не бола? О Фаластинге кёмек боламы? Мен оланы футболкасын гийген булан не бола?» Шо не затны сюе шо адамлар? Не этип турса да, шонда сен индамай писип олтуруп, къавгъа гётермегиз, дей. Къавгъа гётерилсе не бола? Бусурманлар жыйыла, бир бола тюгюлмю? Ондан-мундан эс таба, я, биз де табайыкъ, биз де къошулайыкъ, дей. Олар сюе, гьар халкъ оьз башына писип, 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 къоркъуп, уьюнден чыкъмай тургъанны сюе. Сен Фаластинни байрагъын салсанг да, Фаластинни гьакъындан бир сурат салсанг да, жугьутланы гьакъындан бир язып, шоланы гьакъындан билдирив билдирсенг де, шо не зат эте? Эс тапдырасан. Къалгъан бусурман къардашланы эс тапдырасан. Эй, айыгъыгъыз, гележек бизге де шо. Эс табыгъыз, тавба этигиз, онгарылыгъыз. Шуну англатабыз. Эс тапдыр дей Аллагьу Таала, эс тапдырмакъ пайда береди. Олар сюе бирев де эс тапмай, бирев де билмей. Пожар болгъан заманда, уьюнге от тюшген заманда, гирип, учун не уьйге гирип, «Аллагь, Аллагь, Аллагь» деп дуа эт. Дуа гьар заман этме герек. Пожар болгъанда «Аллагьу акбар» деп къычыр дей, от сёнер дей, дуа этигиз дей. Муна себеплени тутма буюргъан чы Аллагьу Таала. Пожарныйны неге чакъырасан? От тюшюп бара деп, хоншулагъа, группалагъа берип, «Аллагь, от тюшген, гелигиз» дейсен. Дюньягъа, гьар бусурманлагъа шунда от тюшюп тура. Шону англата, бары да билдирегенлер билдире: «Эй, эс табыгъыз, ойлашыгъыз». Шо интерес Аллагь учун бар. Охугъан динчи адамлар, халкъгъа динни уьйретегенлери, нетесиз ону дей, халкъгъа салып гёрсетип, барыгъыз да, сени узатгъын ким гёре, фаластинлер, сени о давда олар, олар ону охуп турамы дей. Я, ону малайиклер охуй, малайиклер язып тура чы, гьар айтгъан сёзюнгню де, этген ишингни де, Аллагьу Таала да гёрюп тура, сени юрегинг авруйгъанны да, огъар да, огъар да эс тапдырасан: «Эй, Аллагьгъа къайтайыкъ, тавба этейик, шолагъа дуа этейик», – деп. Жамаат булан этебиз дагъы дуаны. Янгыз этеген дуа да, жамаат этеген дуа да бир йимик боламы? Биз барып эртен намаз къылабыз межитде жамаат. Эртен намазны бир де дав болмаса да къылма герек, межитде жамаатда. Дав болгъанда барагъан зат тюгюл. Гьар заман къылма герек. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Я айюгьаллазина аману ин тутиъуллазина кафару яруддукум ала аъкъабикум». Гьей иман салгъанлар, капирлеге тынглап юрюсегиз, сизин гётюнгерге къайтарар барыгъыз дей. Фатанкъалибу хасирин, бек гьёкюнюп къайтарсыз дей. Оьттюрюп, талайсыз болуп. Балиллагьу мавлакум. Аллагьдыр сизин башчыгъыз, ишигизни тутгъан. Аллагьдыр сизин ишигизни тутгъан. Ва гьува хайрун насирин. Аллагьдыр кёмек этегенлени инг де яхшысы деген. Сонг Къуранда дагъы да айта Аллагьу Таала: «Санулкъи фи къулубиллазина кафару руъба». Капирлени юреклерине дей мен къоркъув ташлажакъман дей Аллагьу Таала. «Бима ашраку», олар Аллагьгъа ортакъчы тутгъан саялы, «биллагьи ма лам юназзил бигьи султана». Аллагьу Таала оьзю шолай къоркъмагъа буюрмагъан затлардан къоркъагъан саялы. Къоркъмаймы дагъы? Бусурманлар шолай оьзюне, шунча халкъ оьзюне къаршы тургъанны билсе, шонда багъып гирип боламы? Масала, сен Абубакар гиргинчеге айтаман Абубакаргъа: «Валлагь, шо абзаргъа гире къалма. Просто сени башынгны сояман деп къарап тургъанлар бар», – деймен. «Сени турап, мясорубкадан чыгъараман деп тургъанлар бар», – деймен. Шо къоркъмажакъмы? Шону англата бары да бусурманлар, шо якълап Фаластинни сёйлейген затлар. Къоркъугъуз. Буланы янына геле аламан деп де ойлашмагъыз. Сизин гележегигиз шулай бу, не гьалда юрегине къоркъув геле ону. Загьирде тарыкъ, батында тарыкъ. О ичингдегилер сагъа къара, Абубакаргъа айтаман: «Межитни ичинде бир хыйлы адамлар бар, сагъа дуа этип тура, башынга балагь тюшсюн, тананг гесегиди, оьлюп тайсын деп дуа этип тура», – десенг, ону иманы ёкъ адам къоркъамы сенден? Къарап гиргенде о гирюню сизин къоркъута дагъы да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къара, олай затны яймагъыз, тынгламагъыз биревлеге деп айтагъанлагъа айтаман. Пайхаммар асгер булан къазаватгъа чыкъгъанда не эте эди? Асгерни оьзюню санаву аз буса не эте эди? Асгерин яйып, узун этип, узун этип, чанганы да гётерип, барын да от якъып, о якъдан капирлер къарагъан заманда кёп сап бусурман геле эди, юреклерине къоркъув ташлай эди. Аллагьгъа дуа этигиз, барып урунабыз деп къоймай эди чи. Аллагьгъа дуаны да эте эди, дюнья себеплени де тута эди. Нечакъы боламыса шоланы къоркъутмагъа. Кимлени булан Аллагьу Таала юрекни къоркъувун ташлай? Шолай герти муъминлер булан, башыны гьакъылын тюз кюйде ишлетип, тюз кюйде гьар затны этегенлери булан къоркъа. Озокъда, дюнья битмежек. Къыямат гюнге ювукъ болгъан булан, Аллагьу Таала биле ону заманы къачан болуп чыгъар. Бусурманлар яхшы болса, Аллагьу Таала оьр этер. Амма бусурманлар осал болуп, гьар затдан, азына бир гьалкъадан да къоркъа турса, олар эсгик болур деп айта. Къуранда да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. «لو أقسم على الله عز وجل أبر قسمه», – деп. Бир-бир яхшы къуллар бар Аллагьу Тааланы. Аллагьу Таала, я Аллагь, шулай зат шулай болсун деп айтып къойса, шо зат бола къалар деп айта. Нечакъы гьали бусурманлар осал болгъан, гёрюнген булан, бусурманланы арасында герти муъминлер бар гьали де. Бир заманда да таймагъанлар. Оьзлер Аллагьу Таалагъа дуа этмеге сагьаты гелгинче де къалгъан буса да, Аллагь биле яхшылыгъын. Умутсуз, бусурман гётюнге, дин гётюнге гете деп ойлашса адам, оьзюню гележегин бузагъан адам. Зайнап радияллагьу ангьа Пайхаммаргъа сорагъан: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Биз гьалак болуп оьлежекбизми, бизин арабызда яхшы адамлар бар буса деген. Яхшы адамлар да бар юртда, масала, яманлар да бар. Бизге бир балагь гелип, барыбыз да болмагъан болажакъбызмы деген. Пайхаммар айтгъан: «Болажакъсыз». Нечик? «إذا كثر الخبث». Эрши ишлер, гюнагь ишлер бек яйылгъан заманда болажакъсыз деген. Гьали бугюн биз Саудияда, Халиж, Дубайда, бусурман пача, араб пачалыкъларда болуп турагъан шо наслыкъ бар чы, гьали гёрюп тура, бир заманда да шо Пайхаммар дин гелгинче алдын болгъан затлар бар чы, шолай бузукъ затлар болма башлады. Барыгъыз да гёрюп турасыз тюгюлмю? Лап яман къанча саякълар гелип, бийип, халкъны да жыйып, Маккада, Саудияда гьалаклыкъ гелмеге ювукъ болду экен, Аллагь да шогъар да. Валлагь, Палестина болуп битсе о балагь, Аллагь, Аллагь гелмесин. Муна шу кюйде шолар, башчылар, эс табып, тавба этип ойлашмаса, валлагь, Саудияда гележек. Гелмей болмай. Биз онда гелгенни сюймейбиз. Муна шу болагъан кюйде Пайхаммар айтды чы. Юша бин Нунгъа Аллагьу Таала билдирген: «Гьей, Юша, сени къавумунгдан мен 40 минг яхшы адамланы оьлтюремен, гьалак этермен. 60 минг яманлардан да, яман адамланы да гьалак этермен», — деген. «Эсим Аллагь, яман адамланы гьалак этесен. 40 минг яхшы адамны неге гьалак этесен?» Бар Палестинде оьлюп турагъанлар 40 мингге гьали де чыкъмагъан. 15 минг, 20 минг болсун. «40 мингни Аллагьу Таала гьалак этермен», — деген. Аллагьу Таала айтгъан не бар? «إنهم لم يغضبوا لغضبي». Шо яхшы адамлар мен ачувланагъан затгъа ачувланмады олар, дей. Яманланы гёрген заманда ачувланмай, бети де алышынмай. «وآكلوهم وشاربوا». Олар булан бирче ашама да иче эди олтуруп. Шолар булан бирче ичме де иче эди. Ай, енгил кюйде олтуруп. Гьали шу Саудия болсун, башгъа бусурман, араб гьукуматны башчылары, шу жугьутлар булан. Шолар Аллагьу Таала нечакъы ачувланагъан зат этсе де, шолар булан гьали олтуруп, жыйып, къучакълашып, пайлашып айланып. Гьалаклыкъ гелмей боламы? Ай, айтып тура чы, мен гьалак этежекмен дей Аллагьу Таала. Бары да бу эс тапдырагъан затлар, эс табыгъыз. Сен арты яхшы. Неге? Башлап гёрдюнгмю чю? Дин душманлар булан иш юрютме башлады, олар булан, олагъа сатылып, олар этгенни этме башлады. Ахырда олар оьзлени программасын салма башлады. Буланы шагьарларына, буланы ёкъ, шагьарларына. Ачувланмакъ да ибадат. Сен нече олтуруп дуа этип турсанг да, эртен намазгъа барып яда тагьажжудгъа чыгъып бир дуа этип къойгъан булан, ачувланмакълыгъынгны аламаты къайда сени? Ачувланмакълыгъынг шоланы, шо кюйде, биз айтагъан кюйде, язып шоланы гьакъындан, айтып шоланы гьакъындан, къычырып, муна о чу ачувланмакълыгъынг. Дуа этип туругъуз, дуа этип туругъуз, дуаны мисгинлиги болуп тура адамлар. Дуаны эт, бир де токътамай эт. Ачувланмакъны гёрдюнгмю чю? Ачувланмай, инамай турсанг, не болагъанны гёрдюнгмю чю? Аллагьу Таала шоланы да гьалак этер. Шолай Аллагьу Таала бир-бир яхшы къулларыны яхшылыгъындан, Аллагьу Таалагъа бакъгъан герти муъминлени къадиринден Аллагьу Таала къоюп тура. Саудияны да, башгъа араб бусурман пачалыкъланы да, Дубайны да, Эмират. Тек сагьаты гелсе Аллагьу Тааланы, шу Пайхаммарны гьадисинде Зайнап айтгъан кюйде, «Касурал хабас». Яман зат кёп болгъан заманда гьалак этежек дей. Эс тапдырагъыз. Валлагь, яшагъан адам гёрежек. Давай, иншааллагь, соравугъуз бармыса шо гьакъда, иншааллагь, жавап берейик. Бармы? Олар олай болгъан буса, биле, гьали не этме герек, не этейик? Шу положенияда не англадыкъ шу дарсда биз? Не зат англадыкъ? Ибадатны нечакъы боламыса, гьали ибадатыбыз айрыча кёп болма герек, дуабыз да болма герек. Нечакъы боламыса, сёз булан, иш булан, мал булан, не зат булан биз оьзюбюз гючюбюз чатамыса, шо булан кёмек этме тарыкъбыз. Гьатта шо къолунгну статусгъа салсанг да, олай 10 адам, 20 адам, 50 адам къараймыса да, шону гьакъындан бары халкъ да эшитип тура, бары халкъ да билип тура деп этмей, сен болагъан затынг этме герексен. Къайда, не затгъа ибадат эс тапдырып боламыса? Бармы башгъа соравлар? Дагъы шо этип болабыз зат бармы? Бу сагьат бизин дагъы кюйде гючюбюз ёкъ гьали. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо бир чарх йимик, бизин чархыбыз авруйгъанда йимик, шо гьалны бизин къаркъарабыздан тайдырмасын, я Аллагь. Шо къаркъарабызда бизин шолагъа къыйналмакъ тайып, валлагьи, биз кюлеп де боламыса, лап да яман аврув бизин юрекге гелген. Нечакъы биз намаз къылсакъ да, неге? Пайхаммар айта: «Ким бусурманланы гьайын этмекни ойлашмаса, шоланы къайгъысында болмаса, фалайса мингьум, шо бусурманлардан тюгюлдюр», — деген. О якъда, семьяда яшларынга шолай этме тарыкъсан. Гёресиз, бусурманлар болуп турагъан къыйынлыкъ. Гёремисиз, муна гиччи яшларынга да гёрсетип, муна булар женнетге гетди. Гёремисиз, булар не зат сали? Муна шулай Аллагь учун, дини учун, муна гьана шулай юрютюп, межитлер сали. Муна оьлюп тура шу яшлар. Гёресен, анкъа доралар булан къазып къойма бир къыйлы аламат адам. Муна шоланы гележеги, булар бусурманлар, булар женнетге бара. Шу оьлюмден къоркъмасын. Муна гёресен, нечакъы болса да, бир затын да алып гетмеди. Байлыгъы да къалды, машинлери де къалды, уьйлери де бузулду. Муна гьана иман, намаз къылса, ораза тутса, муна шундан баргъанда талайлы бола деп. Шулай гьар ким оьзю болагъан ерде. Сени дос-къардашларынга, къызардашларынга имам гелип болмай чы барлыкъгъа. Балики, сени тухум-тайпанг, узукъарларынгны арасында сен барсан, динни англайгъан. Къалгъанлары, я, бугюн бир нормальный адам, къатын гиши динде деп ойлашасан, я, палестинлер оьзлер гюнагьлы чы да, оьзлер нападать этген деп. Шо затны олар реклама булан, бу жугьутлар, капирлер, орус новостилерден гийире, 7 октябрьда булар ургъан, 7 октябрьда булар ургъан деп шону айтып тура. Эс, бары башына шо бусурманлар уруп гелгенде гийире. Бизин бусурманлар да инанып алып, гёресен, булар чы айыплы, булар ургъан чы дагъы дей. Къара, шону сен де, сени къардашларынга, узукъарларынга сен англатмасанг, бары да халкъ къарап, интересоваться этип турмай чы. Оьзю гьар ким яшавун яшап турагъан кёп бусурманлар бар. Бир затдан да гьайыр. Намазын къылама, ораза тутаман деп. Я, Пайхаммар айта, сен бусурман тюгюлсен дей, шо затны ойлашмасанг. Шо затны сен ойлашдырмасанг, сени къардашларынг да бусурман тюгюл. Шолай эс тапдырма тарыкъ. 7-нчи октябрьда башланмагъан чы о. 70 йылны узагъында уруп тура. Ону бирин барына гёз юмуп, 7-нчи октябрьда булар ургъан, урмагъан буса. Я, буланы шунча уллу пачалыгъы, шунча гёрюнмейген, тырнакъны учу чакъы зат этген, шунда къысгъан. О ерин сёйлемей. Аллагьу Таала, я Аллагь, эс тапдырсын бусурманланы, оьзлеге шулай къайгъылар гелгинче, оьзлеге шулай балагьлар гелгинче, Аллагьу Таала, бу бизин башыбыз, башчыларыбызны Аллагьу Таала бир башлап эс тапдырсын, я Аллагь. Бусурманлар дагъыдан-дагъы шулай жаны авруп, альгьамдулиллагь, жаны авруйгъанланы гёрме де гёребиз. Аллагьу Таала оланы санавун дагъыдан-дагъы кёп этсин, я Аллагь. Шолай бусурманланы нурун, ярыгъын оьрге чыкъма къоймай, шу бастырагъан охуванлар буса да, шолай блогерлер буса да, шолай ким буса да, нетесиз муну сали, палестинлер къарайман деп айтагъан, Аллагьу Таала оьзлени яшавун сёндюрсюн, я Аллагь. آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.